Ama ina ba talifusö fefu, ba ita fefu zui ba döi Zo'aya Yesu Keriso, ya'ahowu. Omuso sibai dödöda tola falukha ita ba channel YouTube YKB Bali Nias. Ba fatua lö ubaso fa'ema zi tobali angerönuada, da tahalö khöda wa'ahono dödö mangandrö ita. Ba wa'ebua dödöu ba fanolomö ya'aga Yehowa Lowalangi, ha sambalö ma'andrö saohagölö, me aboto sibai ba dödöma, ha ya'ugö Lowalangima sangorifi nosoma. Ba zi mane inötö, omasiga ma'angerönusi daroma limö. Ma'andrö khöu Ama, amuala'ö khöma wa'abölö ba fatuatua. Ena'ö tola ma'osisi'ö goroisamö andrö, ba tola mafoboto ia, mafalua ia ba lala wa'aurima sero ma'ökhö. Amuala'ö wa'abölö khö genonimö andre, ena'ö tola itureigö daroma limö si faudu ba zomasi ndra'ugö. Ba döimö no mangandröga, ya duhu. Si tobali angerönuada ma'ökhö, tehalö ia moroi ba mbuku Wasiat, moroi ba zura Zinunö 146 ayati 5 irugi 10, ba si ya'a niangerönusi ba da'ö, tesöndra ia moroi ba zura Zinunö, faza 146 ayati 8c, imane taroma Lowalangi. I'omasi'ö zatulö tödö Yehowa. Tuho gangerönuada andre ya'ia da'ö itolo Yehowa niha satulö tödö. Ama ina ni'omasi'ö ba döi Yesu Keriso, ato niha Keriso samalua fa'omasi ba gosali. Hiza'i, ba lö göi lafalua wa'omasi andrö ero ma'ökhö. Lö manö zi lö tasöndra niha samosumange ya'ia ba gosali. Sindruhunia, ba wa'auri si ero ma'ökhö, he na ba gotalua dalifusö, ma zui ba nahia wohalöŵö, tola manö fabö'ö mbuabuara, tola manö la'osiwawöi nawöra niha, lahöndrögö nawöra, lö latörö zindruhu, ba lö atulö dödöra. Lafaehusi hewisa mbuabua na ba gosali, ba hewisa göi ba lala döröwara ero ma'ökhö. Ba nibasoda andrö ifaehagö khöda wa Lowalangi andrö ba no sanolo niha si lö lafaigi awönia niha. Sanolo nilangögö nawönia si lö molau satulö. Sanolo niha baero, sanolo si lö satua awö lakha mbanua. Baero da'ö, hadia so na sa ni'omasi'ö Lowalangi? Sanura sinunö andrö ifatunö wa Lowalangi andrö zamohouni ba sanolo niha samalua fa'atulö. Ero ta'andrö wanolo, ba ha sambalö wa itolo ita Lowalangi. Hiza, lö inema na lö tafalua zatulö. Ato zi hulö samati na tafaigi zi khalara, ba sindruhunia no aröu wa'aurira ba daroma li Lowalangi. Börö zi manö, na omasi ita i'omasi'ö ba itolo ita Lowalangi ba tafalua zatulö. Ndrege da'ö gangerönuada, ba talau mangandrö. He Ama Lowalangima nisunoma ba döi Yesu Keriso, saohagölömö daroma limö sadogodogo, ba zi no öfasugi öfa'ema ba khöma. Faduhu dödöma wa Ehehamö andrö sanolo ya'aga, sangabölö'ö ya'aga, ba wamalua si sökhi fa'atulö gasa we'asoma ba gulidanö. Ba döi Yesu Keriso, no mangandrö dödöma, ya duhu. Si manö zi tobali angerönuada, ba ya faoma itolo ita Lowalangi, ba ena'ö göi tatureheni channel da'e, ta-like, subscribe, ba tafosasi khö ndra talifusöda ma'afefu. Ya'ahowu.